bidh sinn ann an cunnart. Mar sin, tha eagal oirnn innse dhuibh gum bi sinn a' dol ann an lockdown bho Dhihaoine. Lockdown? Dè tha ann an lockdown? Tha gnothaichean dona a-nis, agus feumaidh sinn fuireach aig an taigh airson greiseag. Chan eil mi an dòchas fuireach aig an taigh, tha sinn a' cluinntinn a' dol romhainn. Tha prìsean math ann am-bliadhna. Tha mi duilich, ach feumaidh sinn èisteachd ri Boris. Tha na sgoiltean air dùnadh. Cha do thachair sin fiù 's aig àm a' chogaidh. Ò, tha sin ceart. Ach 's e suidheachadh na bu mhiosa a bh' ann an uair sin, a bheil cuimhne agad air? Ciamar a b' urrainn dhomh dìochuimhneachadh? An cuidich thu do bhràthair bochd, is dèan cinnteach gu bheil a h-uile càil aige. Carson a dh'fheumas mise a chuideachadh? Tha an t-àm aige ionnsachadh mar a chuidicheas e e fhèin. Feumaidh tu a bhith laghach leis. 'S tusa a phiuthar mhòr agus tha mi ag iarraidh gun coimhead thu às a dhèidh. Nise, a bheil a h-uile càil air an liosta agaibh? Tha, tha mi a' smaoineachadh. Tugaibh sin a-mach, a chàirdean, a bhalaich. Seo sibh, mo chlann. A bheil sibh deiseil? Ach a Mhamaidh, chan eil mise ag iarraidh falbh. Carson nach fhaod sinn fuireach? Tha fios agam, mo ghaol, ach feumaidh sibh. Cha bhi e sàbhailte gu leòr an seo. Ach carson? Tha am Prìomhaire ag ràdh gu bheil na bailtean mòra uile fo chunnart. Tha iad airson ur cur gu àiteachan a tha sàbhailte. Agus tha thusa ag ràdh gum bi sinn tòrr nas sàbhailte a' dol a dh'fhuireach còmhla ri Uncail Calum. Tha fios agaibh glè mhath gun coimhead Uncail Calum is Auntie Lou às ur dèidh. Ciamar, smaoinich air seo mar sibh a' dol air làithean-saora dhan dùthaich, bidh sibh ceart gu leòr. Ò, tha thu air ais, a Chaluim. Ciamar a chaidh dhut sna bùithtean? Bha sin cianail. One-way systems agus am faiceadh tu a h-uile duine a' sabaid le Andrex, tha fios gu bheil an spùt orra. An d' fhuair thu na bha a dhìth oirnn? Chaidh mi a-steach gu Jans agus dh'fhaighnich mi airson ròn agus fidheall, mar a thuirt thu, ach cha robh iad gam chreidsinn. Chan e ròn agus fidheall an-diugh, Ronseal! Ah, chan e sin a bha air an liosta agamsa, bha mi a' gabhail ùrnaigh. Bha fios agam gur e droch bheachd a bha thusa a chur dha na bùithtean leat fhèin. Na gabh dragh, dh'inns mi dhaibh dè bha sinn a' dèanamh, agus thug iad dhomh crogan peant. Halò, tha sinn air ais, seo cò tha còmhla rium. Ò, nach eil e math ur faicinn! Tha mi an dòchas gu bheil sibh an seo airson smachd a chumail air sin. Thuirt mo mhàthair gun robh feum againn tighinn a dh'fhuireach còmhla ribh airson greiseag. Tha mi an dòchas gu bheil sibh math le bruis-pheantaidh. Ò, nam faiceadh tu na dealbhan a bhios mi a' dèanamh san sgoil. Chan urrainn dhàsan fiù 's a chleachdadh a' chlann. Dè tha sibh ris co-dhiù? Tha sinn a' togail fasgadh Anderson. Anderson Shelter? Thuirt mo mhàthair gum biodh sinn sàbhailte an seo air falbh bho na bomaichean. Carson a tha sin a dhìth oirnn? Chan e, tha Anderson air a bhith a' casadaich agus feumaidh e a dhol a quarantine gus an cluinn e air ais bhon deuchainn aige. Sin Anderson, a-steach leat! Madainn mhath, dè tha dol agaibh an-diugh? Halò, a Pheigi Post, tha mi a' feuchainn ri sealltainn dhaibh ciamar a gheibh sinn bainne. Uill, tha Uncail Calum a' faighinn sabaid leis a' bhùrn seo le tì. Tha mo dad a' faighinn. Uill, gu math thèid leibh, feumaidh mise cumail a' dol. Dìreach! Ò mo nighean is mo bhalach, cho òg is cho glic. Sinne an seo le armachd cho salach, is iadsan an Stafainn is gun fhios ac' air an sgrios. A' sabaid le gunnaichean, na fir sean is na fir òga. Cha chùm seo dol gu bràth, bidh sinn air ais còmhla. Le tòrr gaoil, Dad. Seo a' chiad Nollaig againn an seo a-nis. Ò, tha sin a' coimhead brèagha a-nis. Saoil dè tha Mamaidh ris. B' fheàrr leam gun robh i còmhla rinn. Cha bhi an Nollaig againn an aon rud às a h-aonais am-bliadhna. Ma bhiodh e ro chreidsinn nuair a leugh mi an litir, bha e doirbh gun a bhith ag ràdh càil riamh. Tiugainn, is gheibh sinn deiseil airson dinnear.